Summit mahsen en English ehu, me kawehwe mahsen en Pohnpei, Wia Kupwur Lap. Eri Wia Kupwur Lap ehu wiawi Pohnpei, irail kan me kokohn atail mwomwohdiso en UCCP kupwurehda me Wia Kupwur wet en wiawi, pwehn tehk sapahlih duwen dahme wiawi nan minimin wet. Eri met irail kei me pokonpene oh Wia Kupwur wet eri pweida. Irail pwukat iei irail kan me pwukoa lap nan minimin wet oh pil wilipe kei sang nan lopidi pahieu en minimin wet. Irail kan iei irail pwukat me pokonpene oh wia Wia Kupwur wet pwehn tehk sapahlih dahme kitail wiewia nan minimin wet, dahme kitail wiewia ong ni duwen poaron me Krais ketin wia mwohn ah kadarodo nanleng me sapwellime padahk en lella wasa koaros nan sampah. A ih met me kitail kahdaneki summit, irail lapalap pwukat, wilipe pwukat, pokonpene, pwehn tehk sapahlih duwen kitail mwomwohdiso. E sansalohng sapwellimatail minimin wet de mwomwohdiso en Prohs nan Pohnpei me ni ansou me misineri kan ketikihdo de patohwando rohmwahu nan wehin Pohnpei, ele sounpar ehu samwalahr de tohwor kou. A iei ih kahrepen summit wet de Wia Kupwur Lap wet en pwurehng tehk sapahl, koasoandi sapahl, soangen ire kan de koasoandi kan, me konehng en kamwahula, konehng en wiliali, de konehng en kakehlailla. A iei ih me elehda summit wet, oh I kamehlele me imwilahn summit wet ni eh pahn lelohng nan mwomwohdiso kan, oh mwomwohdiso kan pahn kasalehda kupwurarail pwehn patehng dahme Wia Kupwur Lap wet sapwellimankidahr de tungoalenkidahr. A iei ih ansou me Wia Kupwur Lap wet pahn kamanahla oh koasoanehdi dahme kamwahu kan oh katep kan me summit de Wia Kupwur Lap wet pahn ketikihong sapwellimatail minimin en mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei. Kalahngan. Nan 1600 mwomwohdiso nan wehin England tepda oh irail koasoulahng nan wehin Amerika congregation me kitail kak kahdaneki. Nan 1700 mwomwohdiso pahieu irail wiahla mwomwohdiso ehu, wehwehki Reformed, Christian, Congregational, and Evangelical. Nan 1800 mwomwohdiso pahieu wet irail pil patpene wiahla pwihn riau, Reformed and Congregational. Nan 1957, ih mwomwohdiso pahieu wet patpene wiahla mwomwohdiso me kitail kahdaneki rahn wet, minimin en mwomwohdiso en Krais nan sampah de nan Pohnpei. Ih ansou me mwomwohdiso wet tepda. Mwahl mwahngih anahnepen Reformed de wekidala de kamwahwihala de koahiekihla tohn mwomwohdiso me iangahki irail lapalap akan oh tohn mwomwohdiso koaros. Anahn wet inenen lap mehlel. Oh nan Wia Kupwur Lap me kitail pil kahdaneki summit wet, ketin de patohwan koasoanehdier anahnepen wekidala soahng kan me anahnepe mie nan sapwellimatail minimin en mwomwohdiso en Krais nan Pohnpei. Oh ih anahn pwukat me pahn wia katep lap me UCCP de minimin en mwomwohdiso en Krais pahn ketin doula oh dolungsang de alehsang summit de Wia Kupwur Lap wet. Kalahngan.